मावा गोंड समाज जय सेवा संदेश, नना कोटनाक कोशेराव, गोंडवाना गोंड महासभा ऑल इंडिया तगा नेशनल सेक्रेटरी मंतन। हाने तेलंगाना राष्ट्रम नगा कोशाधिकारी मंतनु। नन्ना हाने काम कीसर, टीचर नन्नु कीसर मंतनु। ते मावा समाज कोइतुर इंके नल्लु समदिर हिंदू इंजर लेके कीसर मंतर। इंके कुलगणन नो आता। ते मा गोंड इंजरे बगन सिले, मा जनाभा कमी मंता, हिंदू जनाभा जास्ती तोचर मंते। ते मा कोइतुरकुन गिरे हिंदू तगा मिश्री कीतेर। ते इंके हरका मामल वे तबने 1871 तगा माकुन उंदी कालम मता, धर्म कालम मता, 7ओ नंबर कालम मता। अदु तान बदल कीतेर, ते 2011 तगा तान पासी वाटतेर, इंके तानु असले सिले, आरो कालम मंता। ते मावा एडो कालम नगा मता, तान तेरसी वाटतेरु। इंके मात्रम समदिर करितुर मंतेर, समदिरकुन बोड़की, मरट कोइतुरु हिंदू आयवट इंजर, समदिर इंजर मंतर। बत्ती मरट कोइतुर इंजर बारे लिहिकीसेर सिल्वर। तान साटी नेट इंके कुलगणन वाता, इंके सर्वे, नाडी मने बंडी मते वांतेरु, वाता पजे मा जाति इतेके गोंडी इंजर लिहिकियाना, मा धर्म इते गोंडी धर्म इंजर लिहिकियाना। भाषा परेंगे गोंडी भाषा, मागा नौ जाति मंता, समदिरे माग नो कोइतुरगा लाक्सिन मंतेरु, उरु प्रधान आइरु, तोटी आइरु, सिरिते आंद आइरु, बोर गिरे, समदिर कोइतुरगा मिश्र वासिरु, इद्दे धर्म तो ताक्सेर मंतेरु काबट्टी, गोंडी धर्म इंजर लिहिकियाना इंजरे, ना कोरेंजर मंता। जय सेवा।